Mân rei, mâp, jêng kon sau dê, nau tih nau plang, ntŭk bơh dih nau nkra. Ntŭk i di tâm trôm jôk. Ueh ba, mâu he jêng lơi. Tih ŏng Kôranh Brah yô̆ ăn he ma he đŏng. Di Brah Ndu tap âk lĕ nâng. Alo ueh ma âu bu thơm, ta kon dach, âu bu thŏng. Jêh kơt ma i kơt ma mbal a nô pôn lan kiao ma. Yơ lah he mâu geh nau vât nau rŏng ma. Khân păng nkra sông sa ueh nâng yơ ta. Ueh rŏng ma ueh rŏng. Ta ueh jêng reng kuŏng ngăn bri he mâu geh kơt ma. Lah mĭnh hơ nê. Ơ hă? Ê. Công bằng đây ở ên nè. Ngăn ma. Jêh jêng nkăp lôh mâu. Reng reng reng. Hey, Wai Lang. Hello, babe. How are you? Wai Lang. Ê, tâm mâp mpôl băl ôh. Jong sa, a mon kon sau. Jong sa hŏm. Lĕ mpôl băl, a mon. Sa, sa hŏm. Sa hŏm, sa hŏm, sa hŏm. Ơ, ta ăn i kơt ngêt. Ueh ăn yơh, nê. Kơ bê ton dê. Nê, dê sông sa nê, a mon nê. Ton jêng reng jêng i nô na dê. Ha dê. Lĕ a mon kon sau.